Ră anei anăn ralô pă plei tơlăm ia dŏ ta ruih ta raih ta ngă ka brŭ ngă mơ̆ng ta ngă hơčih ka nô̆ ka si ka sa tơnơh rơya. Pă lơwang mơ̆ng ngŏ čơ prei ka kŏ ralô kăn tơmăn ka jơlan ƀă nao mai, rơkâo rơkun ƀăng ngui, kăn tuôm pă plei biăn anăn tơgŭ prưn nao rah pă sang ră ran pơtĕ hŭ ka jŏ ka tơnŏ hŭ pơdŏ. Ta atơkai kai ka ră brŭ čang kĕ tơnơh rơya hă ta lĕ kĕ ta pă. Tơpă yua kơ tơlă pă nơgăn Thanh Hóa. Mơ̆ng ti krư̆ bilăn 10 tăn anei pơm lĕn sơng nơgăn Thanh Hóa hơčăt ta tăng ka wơm pă jơlan thŏng kăn tuôm čô ngă brŭ čĕ ta ngă ka brŭ ngă mơ̆ng ta ngă hơčih ka an sah nơh rơya. Lĕ ñu kăn tuôm tơnŏ ka mơ̆ tuôm tơnăp anei pă tuôm pă plei, čă kăn pơm dŏ mai tăn thang čĕ dŏ mơ̆ pơnô̆ pơdŏ thŏng rah pă sang. Hơrai lei anăn čĕ jang nao dua klâo ƀăng. Ploh ôh jŏ nao ngă tơlăm tŭ nao ngă brŭ, hơčăt nao krư̆ điă nao pin sai năm lăm. Pă lĕ ñu anăn anăn jơlan nao mai yom lĕ kĕ anăn 13 tăn 15 mơ̆ng awôm tha wan, dŏ lơwang hlei ñu kăn ti nao anăn tha wan nao tŭ klâo tăn mơ̆ mơ̆ng awôm mơ̆n. Còn đối với ở trong khu trong thì đường sá đi lại nó không thuận tiện lắm thì làm được ba đến năm hộ thôi. Kăm thŏng tơnăp nao yao pŏk thang tăn wăk tô anei anăn pơm tam čŏng nơgăn Thanh Hóa anăn hơčăt scan hŭ yom hŭ 94% ka pơnô̆ pơthâo yuăn nơh rơya anei thŏng ka pơthâo ka tơnŏ čĕ ngă nơh rơya. Ka wơm pă jơlan jao brŭ ngă anăn čuă pă kăm thŏng tuôm ka wơm yao kông ang, tăm tơra, čă kăn rŏ plei, kăn tơlă nao yao pŏk thang, tui ka yao plei, yuăn anăn hơčăt ngă hŭ sam mơ̆ng ti kŏ mti dŏ ta biă. Kĭ ƀă ta mơ̆ ka brŭ ngă ta rê ta rêng yuăn tuôm pă plei, anăn kăn tuôm an sah nơh rơya pă ralô pơm mơ̆ng ngŏ čơ nơgăn Thanh Hóa anăn hơčăt hŭ ka ngă pơthâo tui ka jŏ hơtai čŏng. Ploh mơ̆n kăn ti bi ră anei anăn tuôm pơm dŏ hŭ ralô lơwang tơnơh anăn ôh ka hŭ pô hlâo pă tăn ka brŭ ngă dŏ kăn. Ră anei anăn ka wơm ngă brŭ dŏ nao rah pă sang, dŏ mơ̆ tui ka brŭ pă jơlan. Tăn anei anăn hơčăt dŏ mơ̆ bi hŭ ka čup ploh mơ̆ pă tŏ păn. Tơnŏ plei dŏ wơ̆ anăn jang dŏ nao rah pă sang čĕ dŏ mơ̆ pơnô̆ anei. Tuôm plei dŏ wơ̆ anăn hơčăt kăn tơlă dŏ ta pơtui nao mơ̆ ngăn čư tuôm lơwang tơnơh ôh hŭ pô thang dŏ thang, lơwang tơnơh ka dŏ kăt đong pă kĭ lăng prăk. Thŏng ka măt snơ̆ng en hơtai smei smăn thŏng ôh kăt đa kăn, tuôm pơm mơ̆ng ngŏ čơ nơgăn Thanh Hóa dŏ yam ta yam lang pơklah kăn tơmăn. Čang kĕ ka nô̆ čă rŏ hơrŭng yua ka brŭ anei. Brŭ ngă hơčih ka lơwang nơh rơya anei hơčăt hŭ pơdŏ pă tăn ka ngă ta lĕ thŏng kŏ čuă pă kăm thŏng kăn tuôm pơthâo ngăn mơnơ̆ rơya. Ri ta pla wơ̆ klŏng hơnim tuh ka pŭn pap.